Chiga machin, ardilla, pawshi tiyak ashkawna kimsa pura. Chimanda Sipuru. Chi Sipuruta mari, Sipuru, Sipurutami nishkawna. Warmikuna kullutaray nisha. Kullutaray masha Sipuru nisha. Mana ushanichu nishkuna. Pero chi warmikuna mana unkulu warmi y kay huwin warmi. Chiga mana, mana kay manduru warmi. Chiga manduru warmiwan kay witu warmiwan mashkawna. Chiga nikpiga kullutaray masha Sipuru nikpi mana nirashka. Masha Sipuruga tsiri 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 asirisha tiyasha, kushni kiru asirisha tiyashaga. Ñapas shinashaga kawna chuku pundawata itsalla day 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 kanchaychi nirashka pundawallay. Chasna. Chasna nikpiga ardilla charishka shuk ichilla chakrawata, wali walilla chakrawata. Chiga chakrata pallakrichi warmikuna, chi uraypimi ñuka sara chakra tiyan nisha nikpi. Rishkawna ishkay warmikuna, shuk, imashti, shuk ashanga, shukpas ashangata aparishpa. Paktakrishkawna sarapi. Chiga wali wali wata, kayta sara chakra tiyan nishaga. Chay warmikuna anyawshkawna chi ardillata, cochino chika kiru, kasnata chakra nisha tiyanga. Cochino chikamunlus, chapa kurutaga, kasnata chakra, sara chakra nishaga tiyan nikpi. Payga washa shamushaga chi awi chi kasha uyasha tiyawshka. Imashashi anyak ashkawna nisha. Chay anyasha, anyasha, jajay jajay kaykuna imasha asirisha, chasna paykuna pallawshkawna kungaylla. Chiga ansawata tandashkawna sarata ashangaybi. Sarasha pangakunata tandashaga puk puk churasha rishkawna. Riushkallay chi ashangaga mirarishka. Ashangay hundari kallarishka chi sara. Hundarishaga, sara hundarishaga ña hundarisha, hundarisha, ishkandi runa warmi ashanga hundarishka hundak. Hundakpiga chi warmikunaga chayta rini. Chiga chasnami, chasna hundari kallarikpiga, paykunaga chay hundariukpiga, hundarisha urmawkpiga, killambushkawna. Mayta killambuna nini? Imata killambuna? Wallkana nin? Ya, illpuna. Mana illpuna. Allingana, allingana. Allingata sarata rashaga kayma warkurishkawna, kayma warkurishkawna sarasha. Ña manas usharanatashi mirarira ishkandi ashanga. Chiga kuna ardillata kamichik, chiga mana kami, kasnata kamiurangi nisha payna pura rimanakushkawna. Kuna abi chapa lulun ña nisha. Kanga kuti tika kiru nirangi kay. Chay kuna kuti kanga ña tikamunlus nisha rimarangi. Payta tumbu singa nirangi kay. Chimanda chasna kami tukushka. Chiga chasna nishaga ña payna pura piñana, paktashkawna piñanakusha wasi. Hicha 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 mirarira. Ya, Dios charara hampi. Chayqa chashna. Chashna paykuna chashna paktasha, chay paktapi, kunanqa yanuychik, nishpa. Bueno, buenas tardes. Kunanqa yanuychik, yanuy sarata, sarasha mashakunata karay nisha ardilla nishka. Chay ardilla nikpiqa, bueno, shayachisha yanushkawna. Chay karawshka. Ñuqaqa mana mikuq chani, nishka, Sipuru, masha machinta kuychik, nishpa. Kay sarata mikunapiqa shinasha kawna. Soltera yanushka makimanta mikunapiqa, a ver, kampa chuku puntata ichalla, day, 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 kañachayni. Chayqa shukqa Sipuruqa nishka. A ver, paytas kupi chita hapishka washa, Dios pagarachu nisha. A ver, kaynikama alzari, imata charinki ukuman nisha nin Sipuru. Nisha payqa asisha rin, asisha rikushan mashkanay. Chayqa chashna rawshkaypiqa, karashaqa maska masha machinta karashkawna. Chayqa ni alli saksarishka washaqa nishka. Chibimi chay warmikuna qunqaylla paykuna aswata raychik nishkawna, sara aswata ordenashka. Ordenawshkami ardillaqa sara aswa rana, yanuna, kusasha karana, sara machuta rasha ninay kusana, machuta rasha aswata rana, tukuytami ordenawshka payqa. Chayqa Sipururayku, kay machinrayku, pawshis amsalla mikun. Chashna rasha karachiwsha, karachiwshkayqa chay warmikunata payqa, chay payta anyashkamanta rabiasha, shuk pishtuy, chay wasi pishtuypiqa wamakta tarpunqa rawn, chay tuna, yaku wamakta tarpunqa rawn, chishipi apasha shayachishka, chayqa chay tutaqa wiñanqa rawn. Tak wamakqa, shukkunata anchurinkichi nisha, mana puñunkichi chay wasipi. Chayqa tak wamak asha, ukuypishi chay ishkay warmi siriwn, mana kuyurinkichi asha. Chuspi mikuspi. Ha? Manduru warmiwan, witu warmiwan, solterakuna. Chayqa chay ukuy siriwpiqa, payqa arañata rugashka chimbachiwpa nisha pushkata, chambira pushkata chimba, mar chimba, chimba chimbasha payqa, chishipiqa, chishi tuta chimbaka, tutamanta uraska, tutallaytash tikamun luz, tum, tum, tum. Tumbusinqa tum, tum, tum tukasha uyariwan chimba. Chay payqa warmikunata chashna wamak ukuy piridu sakisha, paylla tukun. Chayqa pita surkunqa? Chayqa hachita, hachi pawshi nikashkawna pawshita. Hachi pawshi, surkuy, kanmi alli sawliwan. Shukqa shamushkami, cierto. Yami shamushka, mana ushashka. Kay karuntas mana ushashka. Sikuwanqa mana ushashka paywan. Chawpillay kiru, mana payna sawli mana valishka. Chaymanta kay ushak ashka kay hatun sawliyuk pawshi. Pawshimi surkushka chay warmita. Paywa sawli, paywa kiru mas chaylla. Chayqa surkushka, surkupiqa chaymi paytaqa, ruyaq aktaqa, shinki shina yanata pintasha churashkawna, yapa bullata raqta. Bueno, kantawsha karuta uyasha. Chaymanta pay chashna killamanta kay ardillatas pukata pintashkawna. Machinta chashnalla ushpawan kay wituwan sanguta rasha, sa shitashkawna payman. Mana sumaq, ama sumaqlla rikurichun. Chaymantami kay Sipurutaqa rin, ushpata allasha, chay sapi tiyaq ñutu ushpata apasha, llapisha chaywan, sawa chay muru muruylla ña chashna sakirishka. Chaykunamanta warmikuna.